Hama? O Hama. Hamae. Tiwara edam HP nahu? Wati badek mada e, sodi sando ka. De cou ma weha HP nahu ke, Hamae? Wati badek mada, mada lao ku buru pupu. Wara rakam pupu? Tiwara na. Zaman ake, Dae, bem tenggo sarumbup dim raka pupu. Ma rome si ro, banyak maaf ti rakamu. Aina nuntu ma rome, kone mada bendahara pupu ke wati wara rakaku. Wa'ura tau ngara ke, Dae, pala baca sapa wali ba dou, loa to'i pa sapa kandede jambatan Siratal Mustaqim pede re. Iha pala. Bune de iha kai mada la one tekem biasa amba panci ake na wa'ur mai catu pupu. Wati walip ma landa cili. Sura dou labo dana poda pa doho e, nahu ma lao tio wa'u HP. HP nahu ke, Hamae. Sepe ba mada HP Dae, di telpon kai bos pupu ka, au ma da raka re, na lok ra raka si, kasi ade ta. De nahu ando po raka ku pupu, Hamae. Lao weha to'i pu pupu ka, wati si lao weham ka karaci, nahu sara karaci jara. Iyo, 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 Dae, madam lao weha, Dae, madam lao weha na, ain ngango. Tabe di raka santuda kai nahu pupu Dae ke. Hai, de pana dunia e. Ira e. Lao fana tam kalai, lao, lao fana tam kalai. Sawatip da boe biam nahu tuta ma kola nggomi, Hamae. Lao, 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 peso weki. Hina si dou ma ngawa tanggung jawab. Cou si ita re ne'em kakente eli, mada ra wunga kente deriku, ba da raka ku pupu. Ain ngupa perkara ita re, desep sarumbu mada sarumbu ita re. Ain pa tio fisik ndon, tio pu otak na dou. Kabadeku. Au ku ne'em nggomi re? Ne'e pupu. Mai, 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 ake nahu weha wea pupu, mai, mai. Malok dambi a tutam. Wa'ur bade ba mada, itam catu pupu. Mai wali pu ngana rifam naha woimu. O Yadi, oe baka, jengge lampa re ore kanaha pupu iuku. Ukuran tundu dempa ni. La Hama kam kambani wekip da rakan pupu. Nuntuk di au si dou rome, tilu di reke. De ukuran La Hama doho aka di pola ba ndai pa ni, ukuran kamiri sara kamiri loge. Au da ca'um weha piti lalo? Peso wekim. Sante pae. Au ne'emu? Mada mai ko ake, ka mai sodi pupu aka La Yadi ku. Ha, ha, de sodi wa'ur La Yadi ke. La Yadi ke lenga taho madam nes bade. Ha, terus? Tane mai sodi pupu ke ara La Yadi ke, kombi wara wi'i cilin ade wombon ka dua kampi. Jurusan sia taho mpa boro kanaca re. Poda ro? Nggara bage pupu sisa na andon ngena nami rau na cua bage pa ndai na caka bum nona kone sama pahu. Poda rawi ake Yadi ro, fiki ku makalai rau kani. Ba ne'em sodi pa, nggep kawati na. Amae, manusia kaina. Fitnah nggomi ke. Nggor bade ku nggep nggahi ndede romomu. Mai, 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 elo rai to'im. Fou, fou, pala La Hama re. Fou, fou, pala, pala, pala.